Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini May ni 15, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu CNO, CNDF in Falam mipi hnenah ngaihdam an dil. Ni hnih sung bom an thlakmi ah minung 15 an thi. KIO, KIA chairman hlun a nunnak liam. AI ruangah minung in zarh khat ah ni hnih lawng hna an ṭuan ding. Israel in Palestine mipi 80 tlun an that ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ra ngaisak dingin kan lo sawm. CNO, CNDF in Falam mipi hnenah ngaihdam an dil. Chin ramkulh former capital, Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap an hnaṭuanpi pawl cun ralhrang council kut sungin Falam khuapi la thluh thei dingin nasa zet i davawknak an rak fehpi ṭum ah ralhrang council pawl in Falam khuapi an sunlonak dingah raldonak vanzam thawn bom thlaknak, Falam khuapi sung i davawknak le mipi zohman an um lo sungah rukru pawl in mipi neihmi thilri an ruksakmi pawl parah CNO, CNDF cun Falam mipi pawl hnenah ngaihdam dilnak an nei i, cui ngaihdam dilnak cu mizam May ni 14 ah khan President John David i hminkhen cuang in thusuahnak an tuah. CNO, CNDF in Falam mipi pawl hnen i ngaihdam an dilnak thu cu a hnuai lam vekin a si. Duhdawt upatmi Falam mipi nan zaten Bawi Khrih min in nan kutnem kan lo kai hai. Ramsung ramleng lungrual zet i kan ṭuantlangnak, ṭangrual ralkap pawl in dungsip lo i ralhmai an narawknak le kan thlacamnak pawl cu Pathian in in ngai i hlawhtlinnak in pe zo a si. Asinain kan Jerusalem a simi Falam khuapi la thei dingin davawknak ruangah Falam khuapi khuasung i inn le biakinn a siat phahmi kan hmuh tikah kan lung a zur in kan riah a si ngaingai. Cun vankau tang i doral thawn thla nga sung rori sunzan narawk rero lai ah khuasung mipi pawl i neihmi innsang thilri a phunphun kan lo kilhimsak thluh thei lomi parah Pathian hmin in ngaihdam kan lo dil a si. Hi zawn ah in theihthiampi ding i kan lo dil ngen duhmi cu kan raldo neh ding lawng a thupi bik ah ret in kan thinlung kan pek thluh tikah khuasung kilvengtu kan ret nacing in mipi neihmi innsang thilri suahsamtu le chialhlotu an rak um hi cu poi kan ti taktak a si. Kan hum thei sun thil le ri malte cu ṭha tein kan fingkhawi i a nei ngaingaitu kut ah pe leh dingin khuakhannak kan tuah zo a si. Nu le pa dinhmun in thinsau ten le in mawhthluk siang lo ten kan palhnak le tlinlonak in ngaihdam hram uh tiah zaangfah kan lo dil duh a si. Thla in camsak ringring hram uh, tho in kan Falam khuapi dinsal uh si. Ram le miphun hrangah John David, President, Chin National Organization tiin mizam May ni 14 ah khan thusuahnak an tuahmi a si. CNO, CNDF cu hriamkai pawlkom pakhat an si i, dothlengnak fehpi laifangtu khal an si. An hnaṭuannak le ziangkim an tuahnak parah upat lavawk an ṭha lo. Kannih cu nunnak thap i hriamkaitu kan si. Davawknak kan fehpimi ah a siatmi cu siat ko seh, ngaihdam dil a ṭul lo timi lungputnak nei loin tu vekin inn le lo siat tongtu Falam mipi hnen i ngaihdam an dilmi cu uar an um i ngaihsan an phu rori a si. Caan remcang le timtuahnak ṭha an neih ve tein Chin ramkulh Tidim khuapi lak davawknak khal fehpi ding an si. Cumi hrang khalah timtuahnak an neih rero thu le a rei hlan i khuapi lak davawknak an fehpi ding thu Chin Brotherhood ṭuanvo neitu pawl cun an chim. Ni hnih sung bom an thlakmi ah minung 15 an thi. Arakan Army, AA ralkap pawl i kilbetnak, Yakhai ramkulh, Kyauktaw le Yateṭawng peng sungah ralhrang council pawl in ni hnih sung raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah beunak hoi raltlantu nauhak tel in tualsung mipi minung 15 an thi tiah buaipitu pawl cun May ni 15 zinglam ah an nemhnget thu an chim. Kyauktaw khuasung i rinsanmi pakhat cun May ni 14 zanlam nai 3 hrawngah Kyauktaw khuapi Myuhmah veng cu ralhrang council pawl in pawn zanga a ritmi thawn raldonak vanzam in bom an thlak tlunah rocket thawn an kahbet ruangah kum 10 hnuai nauhak minung pakhat tel in tualsung mipi minung pathum an thi. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Sittui, Biaiphiu khua i Kyauktaw i raltlantu kum 10 hrihruai cu a hmun ah a thi cih, nasa zetin hriamhma ngahtu minung pahnih khal minit 5 hrawngah an thi cih ve. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi minung panga hnakin mal loin hriamhma an ngah. Cu pawl cu a himnak hmun pakhat ah tuamhlawm rero lai an si. Bom thlaknak ruangah tualsung mipi umnak inn panga khal a siat thluh. Cuvekin May ni 13 zinglam nai 10 hrawng khalah Yatetawng peng Thunyawei khuahlun ah ralhrang kawngsil pawl in raldonak jakfaita thawn pawn zanga a ritmi bom pahnih in thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 12 an thi. Ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn khuasungah ṭum hnih bom an thlak. Khuasungah hin tualsung mipi le Yatetawng khuapi ihsin raltlantu pawl an um. Operation thu thawn pehpar aw in zianghman hmalaknak pakhat hman a um lo. Raldonak vanzam thawn bom an thlak hlanah Sittui khuapi ralhrang pawl cun Yatetawng lamah duhtawkin ralthuampi an kap tiah kan thei. Ralhrang kawngsil pawl hin linghnin cu puhmawh ah hmangin kah colh thu an phuang nain Yakhai ramkulh i AA ralthuam kai pawl i kilvennak hmunram cu nitin rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak tiah Kyauktaw khuasung i rinsanmi pakhat i a sim thu Zalen Media cun an tarlang. KIO, KIA chairman hlun a nunnak liam. Kachin Independent Organization, KIO chairman hlun General U Zawng Haya cu kum tampi sung ram le miphun hrang i hna a ṭuan hnuah May ni 15 zinglam nai 7 le minit 15 ah tarnat in a nunnak a liam tiah KIO lam cun official zetin thusuahnak an tuah. KIO, KIA chairman hlun U Zawng Haya hi dikfel zetin hnaṭuantu a si. Amah le a innsang hlawknak men in hnaṭuantu a si lo i ram le miphun hrangah a ti thei tawkin hnaṭuantu a si. A hnaṭuanmi par khalah rinsan tlak zetin hnaṭuantu a si. A nundam lai, hna a rak ṭuan thei lai i a hnaṭuan kaihmi pawl kan van zoh tikah KIO a cozah sungah zohṭhim tlak zet i a umnak pawl cu a hnaṭuannak ihsin a langter. Cuih tlunah KIO a cozah cu federal dan le dun thawn a fehpitu le mipi pawl hmaiah a tak in a hnaṭuanmi langtertu a sinak a langter. Ka thih hlan lo keimah rori in chairman ka ṭuan ding tiah lungput sete pakhat hman a nei lo. Rinsan tlak zetin hnaṭuantu a si tiah operation le ramkhel thu i hliakhlainak tuahtu U Zaw San cun Kachin Sub State Media, KSSM ah a sim. KIO, KIA le KIC chairman hlun General U Zawng Haya tla cu a liamcia 1964 kum ah Myanmar ram sung i ralhrang thuneihnak hmuahhmuah paihthlak thluh dingah KIA a lut in hnaṭuan rak thawkmi a si. 2011 in 2017 December tiang KIO a cozah chairman cu zumtlak taktak thawn hna a rak ṭuantu a si tiah Shan ramkulh saklam hrambunmi Kachin Research and Documentation Team, KRDT cun an sim. AI ruangah minung in zarhkhat ah ni hnih lawng hna an ṭuan ding. Leilung tlun pumhuap i hmin langsar Bill Gates cun tu a ra dingmi santhar ahcun AI ruangah minung pawl in thlan hri thawn bang zet i hna an ṭuan a ṭul nawn lo ding. Cuti a si le minung pawl cu zianghman hna an ṭuan a ṭul nawn lo ding tinak maw si? Daiten an to huahhi ding tinak maw si? AI ruangah minung pawl in harsatnak an tong thlang ding tinak maw si? AI ruangah minung pawl in pumcawmnak hrang tangka an hawl thei nawn lo ding tinak maw si? Hi pawl hi hmailam caan ah ziang a cang ding ti kan thei lo. Asinain tuih santhar ahcun minung pawl in zarhkhat ah ni hnih lawng hna an ṭuan thlang ding. Ziangtikin a thawk ding timi cu simfiang a theih hrih lo. AI minung pawl cun zarhkhat ah ni hnih lawng hna an ṭuan ding. Zarhkhat sung minung pawl i an hnaṭuanmi cu AI minung pawl in ni hnih sungah an ṭuan ṭheh ding tinak a si. Zarhkhat ah ni nga, nai 9 ihsin nazi 5 tiang hnaṭuan a ṭul nawn lo ding. AI hin Artificial General Intelligence, AGI level tiang a thlen ahcun minung pawl hrangah hnaṭuan ding a um nawn lo ding. AI pawl hi minung hnakin hna an ṭuan thiam ding i ziangkim an tuah thiam ding. Cuih tlunah minung pawl i hnaṭuan hnakin an ṭuan rang sawn ding. Hrekkhat lam i kan sim a si ahcun dam lo tuamhlawmtu sibawi, fimzirtu siasiama, pumcawmnak i kan hmanmi hmuantuahnak, tangka ngah theinak pakhat a simi thilri tuahsuaknak le thil phurh hnaṭuannak pawl khal AI cun ziangkim an ṭuan thei ding i minung ai ah ṭha sawn in hna an ṭuan thei ding. Leilung tlun minung hrekkhat pawl cun hnaṭuannak ihsin colh an ngah ding ruangah hi khat tu simmi a zumtu minung tampi an um. Hrekkhat pawl cu pumcawmnak hrang hnaṭuan ding an ngah nawn lo ding ruangah le an duh vekin tangka an lak lut thei nawn lo ding ruangah tu ihsin thinphang cia khal an um. Cuvekin Geoffrey Hinton timi mifim thiam pawl cun minung pawl in hnaṭuan ding an neih nawn lo a si ahcun harsatnak horkuam sung i kan hruai thawn a bang aw ding tiah an sim. Nasa tuk i fimthiamnak a ṭhanso ruangah tuihnu san khatah cun minung pawl hi hnaṭuan ding an nei nawn lo ding tiah leilung tlun pum huap i hmin langsar Bill Gates cun a sim. Cun hnawi khensa hi leitlun nunau pawl hnenah a cangmi a si i, hi hnawi khensa ruangah leitlun pum huap nunau minung tampi an thi zo. Hnawi khensa hi a thawk pekte i theih ahcun dam verver ko i tuamhlawm theihmi a si. Tu ahcun hnawi khensa kan nei maw nei lo timi a hnankhan kum 5 ihsin theihternak AI cu Duke phunsang tlawng i mifim thiam pawl in an tuahsuak zo. Hi technology hi AsymMirai tiah hmin an pe i hnawi khensa operation tuah thei dingin deep learner an hmang. Cuih tlunah hnawi vorhlam le kehlam i a bang awk lonak pawl khal felfai zetin an hliakhlai thei. Hi AI technology hi minung i kan rinsan zetmi sibawi hnakin an thiam sawn i hnawi khensa operation an tuah tik khalah minung hnakin rinsan an um sawn. Cuih tlunah AI cun minung hnakin hna an ṭuan rang sawn. AsymMirai cu hnawi dap hman 210,000 tlun thawn nasa zetin hliakhlainak an tuah ruangah hmailam ahcun hnawi khensa khal a um nawn lo ding tiah leitlun pum huap i hmin langsar Bill Gates cun a sim. Cuvekin China ram Tsinghua phunsang tlawng pawl i an tuahmi a hmaisabik leitlun AI technology a telmi virtual sizung a simi Agent Hospital cu leitlun mipi pawl hnenah theihternak an nei zo. Hi tuamhlawm awknak sizung ah hin AI sibawi minung 14, AI nurse minung pali pawl in damlo an tuamhlawm. Leitlun mipi pawl khal i an ngaisan zetmi a si. Large language model pawl an hmanmi AI agents pawl tla cu America Technology Exam zatek sungah 93 percent thawn hlawhtling zetin an rak tuahsuak thei. AI sibawi pawl cu nimalte sungah damlo minung 10,000 an tuamhlawm i minung hnakin an hnaṭuan a felfai sawn. AI sibawi pawl hin medical tlawngta hrekkhat pawl hnen khalah fim an zirh rero zo tiah Mechanical Engineering World pawl cun an tarlang. Israel in Palestine mipi 80 tlun an that. Gaza tipikulh hmunram pawl cu Israel pawl in raldonak vanzam thawn nasa tuk i bom an thlak ruangah a malbik Palestine mi nehsa minung 80 hnak i mal lo an thi tiah hmunram um harhdamnak zung pawl in May ni 14 zanlam i an simmi cu CNN in May ni 15 zinglam ah an tarlang. America President Donald Trump Middle East hmunram i a tlawn lai ah Israel pawl cun nasa sawn in Gaza khuapi ah do awknak an fehpi tiah hmunram um mipi pawl cun an rel. Gaza saklam Jabalia hmunram i tualsung mipi pawl umnak inn pawl cu Israel pawl in tihrim zet in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah nunau le nauhak a thi an tam tiah zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. May ni 14 zanlam ah Israel ralkap pawl cun Gaza khuapi sung district hmun tingkim i tualsung mipi pawl cu a himnak ah ṭhawn aw thluh dingin thupeknak an nei i minung thawng tlun pawl khal anmah inn le lo suahsan in hmun himnak ah ṭhawn aw dingah thu an pe. Israel ralkap pawl cun tualsung mipi ṭhawn aw ding i thu an pek hnu rei lo te ah raldonak vanzam thawn Gaza khuapi ah bom ruah an surter tiah mitin hmutu pawl i an sim thu AFP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.